Kipak ni un ka dah ni un, haksatna kipak ni ka tuak ni un, ka mitthi uh ei thik kul sak ua, ka thasik un leh a ding ngam uhi. Tuni hun a hin ka nu lin ei dampihna ngai ziakin, ka pa lin chu thu chum, ka nu lin zawk hi ka lawi nun, hun chen, chen sak in tin, ei chu ka nu lin sungah ka bawl thei uh hi kit in tin tuni hun a. A ban ah MA, Master ka sim lai takin, hi chun kei nu a pa Dr. Thanglalmuang MBBS coaching Messi a a lak lai takin, ka suhpih, ka pianpih lak a hin pasal pali ka hi ua, numei khat. Numei khat ka upui hi, amah bek hi numei ka pianpih uh um. Amah hin ei hung umpih a Imphal in, ka suhpih nu ka upui hin sun leh zan in Imphal a hin, zia laitak chu, a chang leh nek ding bang kit a sam a, in bahara na ki um a. MU vaccine a di leh bahara ki nei zou lou e. Ka nau in leh, ka nau in leh, coaching vel a chih phat leh, mi gul a keng ko khai leh but zou, sleeper meimei but. Kei leh mi ka chih tak leh chai leh, hor sa, sleeper. Aw, khu ka bu se. A zin tu ka si ka chen se. Zi hun laitak chun ka suhpih uh. Zingkal ni tak in a nei hun sa. Ei la enkol a. Ka nek ding uh zingkal, me ding zingkal an sang ding leh. Bazar a va chi in, sum leh pai a va hawl a, nu din mu din a la ding a. Genthei haksa ka chu si, keu college kaihna ding, university chihna ding in. Sum sawm di sawm thum hi nei khawm sek. Ei chu ka kitoh tel nau e, ka leh ka sim mai uh. Keu in sung a, zi gul thil chu ka va gen thu e. U leh nau, suhpih u leh nau, pi leh pu, nu leh pa tamtak ei kithupi sum leh pai a la um ui ti ka he met uh. Ahinla keu unau ka va gen, um dan chu ka va gen thu e. Hi ka chun ka suhpih nu hi. Taksa thil in leh, kei dang ka kipak nau, ka gen vat thei nau um pah. Zi hun lai chu ka zi nu in a ka genthei ka haksat nau he lou e. Ahinla tuni. Zi a leh he lou mahleh, ka lawinu hi tak ziakin ama ka suhpih nu hi, ama ding leh suhpih ahi ziakin, thil zosia hi, a het a poimoh ziak a chun, ka suhpih nu hi, kei toh ka nau ta sangin ama, tawm tak, mi a gul in hoih zou lou hi leh leh, ei hong san sak leh ka nuam a. Hong ting. Hichun, a kichen sak zing khawm un ka gen te, hong gen sawm in ka tel. Keu unau a bik in hong gen kit leng, ka suhpih pasal, ka u te pali a um a. Ka u lian pen in leh MA zou a, Manipur University a, Philosophy Department a. Top two a la, hichun DM College a BA la sim lai in Philosophy Department a. Topper a la hi, gold medalist a la hi, ka u. A lian pen. Ka u lian pen. Education line a. MA zou masa, BA zou masa, a la um ziakin keu a suk a naute cheng hi hi di hin ei la enkol tou a education line in. Tuni tiang a hin ka poimoh nau education line hi tai nang thil tai na di poimoh um zou sia um le. Ka u a lian pen ka u Kamlem Sang hi ka dot masak pen uh ahi sek a. Tuni in thil pik ding nei lou. Keu unau chun ka kipik theihna chun ka suk pi pa a lian pen pa le het thei deuh. Het sa hi le le khat ve ka din sak nu ma tak la mi hung ding le. Hi chun zia ban a chun ka u, kei chung chet a pa ka u Oilal Lian hi um de aw, ka u Lian hi. A um le hung sawl lut sak un la, a hin la, amah hi a buai ziakin, zia ka u lian pen ahi a. Hi chun kei chung chet a pa hi, tuni'n program, keu unau pathum hi, dai ka um khawm phat u le amah hi a poimoh lam zosia na la tai sek a. Amah le a um thei, um ding tok le. Ka nu ma, i ti sun, hong lut mai a, hong lut mai a. Ni ta hin. Hi chun, ka u pui hong ding in tin. Mung neu hong zoi in tin. Zia, a ning si ka pun. I tak si ka pun. Le hiat sau hi ma le, keu unau cheng a piang khawm cheng. Khoimoh la u, khoimoh la nau ti, lei dot sang un, tu hi a hun pet nei mu tin, ka u te, ka nau te cheng, ka vak kop khawm ei. A kipak e, la um na chi tu nei chi sa kit tau le. I chu lei mi te chu ka vak bawl le, ya. Ni chun, ka gen nop tampi um a hun a kipichil ziakin tampi ka gen nop hi zakhat laka sawm, panga vel chu hong gen hi ka hi. Ka nu le ka pa ei la etkol dang chu, point khat chauh gen in ka tin, a dang chu gen pu. Zingkal khat hi, phalbi lai tak, a dap lai tak le January, Christmas, New Year aw le hong kichai ka. Mat takin dak thum le kim vel in ei kaih thou ua, bazar chi ding. Ei chu ka nu toh ka pa kim te un hong thou toh ka ei kaih thou ua, kei le ka thou ua. Meiphu la sem ei ti ua. Meiphu ei sem. Phalbi tak mai tak January tha hi ziakin. Ken le ka la sem phat phat a, amau te ni toilet a chi ua. Toilet a hong kisak zoh un mei kha hoih deuh in a la am man ta. Meiphu kha hi tak in mai a pat in ka dom tou ua. Ken ka dop le, sa ka sa tu la ka mei kha am put put mei. Ken ka dom ngam ua, ka nu'n, khoih em ken dom ka tia. A dom tou bazar, a bazar chutna mun, New Bazar chan kou a dom tou thei, phalbi tak lai tak hi. Ka en ngam lou e. A nung in kei ka chiang, ka pa toh, ka nu kitong khawm. Ken a nung in ka mitthi ka thi. Zia ni zingkal. Zia khan nasa deuh un ka hin u khu ei sim lam dang e. A thu a gen tou sang in le a tak a mei am lut lut mei, phalbi zingkal ma, tak a bazar chan, a dawr mun chan a vak dok tung kha. A chate uh etkol nau hi, ken zia chu, ni kum kum masa vel a ka tou kha ka hi. Tuisik ka hi ua pat, bang bawl tekin ei la enkol di maw ti kha ka ngaihtuah a. Ka kam in le gen thei lou tekin, tuni hun a hin nang masang in le gen thei. A tou te dan uh chu. Ziate zosia chu gen thei, haksatna zosia a la tou kei. Tuni hun a, kei toh ka nau chung a, lawtinna neucha mi, midangte'n a la chan sau. Kei u innsung a ding a, a masapen thil ahi ziakin. Zia hi, ki on na thil le, zia hi, kiloupina sak thil a, tuni program hi kibawl ahi zaw ua. Pathian kiang a kipahthu gen ding, ka nu le ka pa, a la gen theihna. Na la sepna uh, a pupalna uh. Zia tak mission compound a ka pa chowkidar za hi le le. Ginum takin a na sepna uh. Ka nu le bazar a meh zuakna ginum takin a zuak a, hichun ka pa le ginum takin a chowkidarna a la sem a. Hichun a chate uh a neih khamkham a ei la etkol nau kha Pathian in a loh tina hi. Ziak a chun tuni hun program hi kei loh masa pen le a gen kha. Thali, thali a vel loh a la hen zi gol hi kibawl ei ti chu a gen. Kei loh hi tuni tiang hi private a ka sep le le, government a ka sep zo nu in le ka loh hi cheng khat le kei khut a lut kha lou hi. Ka nu le ka pa kiang ka pe. Ka nu le ka pa ai ka zin le khat le cha le ka loh kha lou. Ka zin ka loh hi khat le cha le a khut a sim kha nai lou hi. Gen le gen khin lou te ke. Zi tiang a hi in su. Ka nu le ka pa a la panlakna te uh kha, cha ei la etkol nau kha, a gah, a fut kha, tuni tiang a hin kilang tou in ka hi. Kei toh ka nau phatna ziak le, felna ziak le, thimna ziak a hi lou dan, tuni hin a kilang chin zaw hi. Pathian in ka nu le ka pa taimanna le a pukalna kha a malsawmna ziakin tuni hin u le nau, supi, pi le pute hung pui khawm in zi tak mun a hin i chu khawm maw, ka kipakna te uh, ka dahna te uh le Pathian in ei mapui dan te ka pung lang thei zaw ahi. Ziak a chun zi gol program a, zi gol program innsung maicham ka sim nau a ei u te sawmsi hi la chung a pe len kipak thu ka hung gen ahi. Zi cheng chu ka gen thei hi la ka gen hi lou na ki ngaidam hi ti nu, ka gen khak sun a om le Pathian in i chan chi tua ding malei sawm ka kipak hi. Kipak a om a, Professor Tipa ka chu thugen le thim a, lecture lam chu a lai mahmah hi in kipak a om a. Lasa thim in thang tak tak a om a lam ka. Ka innsung a le nute hi a, mawte om a. Ahinla, lasa thei le lasa thim laka vangpha ka sak kit mahmah khat chu a pusa neih nung a le a pusa neihna innsung mite le kham lou a, a talent a hobby kha mangzawm thei ching ding a omte kha vangpha ka sa. Chu Lamka sunga i het mahmah le a la minthang sa le la lasa zing, ka kideihsakpih mahmah kei innsung a ding a hulu, Nu Hungthiankim lasa dingin amah in ka koih ding. Amah ka koh zing lai in ka kiang a chu pa hi si ku bu me mah a ti nai ding chu ka he thei. A la nervous thim hi na. Ei lou le a la star thim hi te. Amah hi nupi ta chan ni nei tai. Malsawm Lalpa, na malsawmte, la mite adingin chan kuan lou ahi, na hehpihna le la hausakna chu mihing kam suakin a gen seng zo pua. Chaka gentheite sumdawltu Lalpa, la loupi na ding bangkim ka bawlte. Sumdawltu ka lungmui ta nei siansakin, mitin lunggil in thu hun gen zing in. Khanglai naupang, nupi le pate, la ang sung zuanin ka hung khawm kit a. Na Thagau Thiangtho in nei hung pawlin, dimna kipakna nang ngei chu la hi. Chaka gentheite sumdawltu Lalpa, la loupi na ding bangkim ka bawlte. Sumdawltu ka lungmui ta nei siansakin, mitin lunggil in thu hun gen Pian sing hi, mitin lung gili, thu hun pian sing hi. Lampa lo pina sa. A thim ngei la thim a, hoih ngei la hoih kipak mei, Nu Mung Thian Kim, nang ziakin Pathian loupina chang tahen. Tuhin, i hun awng ngen tam mahmah mei a, sum taka i nang a kham kham dingin hong chial a, program a kitatte i vak en neu chun stage tunga chu maw hi, mel upa lam ngen, a hat lou lam ngen hi ta ziakin, le zi ho masa lou a hi, hong kiko thei lou a hi ziakin, program a chu lou te kha chu ei la hethiam nalai ding un, sa mahmah in chawl lungthim mahmah leh, hong request kit nuam hi hen la. Tuhin, naupa Doctor Thanglalmuang speech nei dingin ko ut hi ta ua. Amah hi 2010 batch a la hi a, 2010 in MBBS, Rajendra Institute of Medical Sciences, Ranchi a la lut a. 2015 a khan a la zou a, 16, 15 to 16 a khan internship a la hi a, zi zoh in RMO in Orchid Medical Center a tha 5 a la sem a, zi zoh chun junior resident non-academic RIMS a tha 6 a la sem kit a, zi zoh chun Rishikesh AIIMS a PGT a dingin ophthalmology a dingin, zi chu hileh mit lam ophthalmologist, eye specialist dingin a lam ua, tua hi Manipur government nuai a MO a mu zi i loupina uh hi, amah tuin hon pe lai ding. Amah zoh phat hileh, la ei la sak sak kit dingin, unaupa Thanglalzun a la kisa dingin kisak hi. Kipak a om mahmah mai a, tuni nu leh pa, u leh nau, sopi leh sanggam, loi leh pai, te ho zosia hon mu thei a om ziakin, a masa keng nang zongin Pathian kipahthu ka vak gen masa hi. Zi ban a chun, tuni thil gen ding ka gen man, thil khat ka vak gen bak a, tuni a contact ei bawlsak, kei a ding a chu ka u, ULC nei zel ei ha, zi ban chu tua la hong sa ka amah loi nu ei ha, U Thian Kim. Chu ULC hi hileh defense account a tua hi a sep lai tak ei ha, Shillong a um. Zi program zi uleh ua hi, a zi toh, a chate ni toh, report hi ua. Kipakna sang mahmah mai a, kei semna nei hitan join hita leng chu mi a ding a contact a va tai khel lou mai thei dia. Hileh, i zosia hetin kipahthu ka vak gen ziakin, amau chung leh Pathian chungin kipahthu ka vak gen kit ahi. Zi ban a chun, tuni ka thugen, ka pen ka gen man hong gen, thil khat hong zep lut kei lai ka tin. Tak mun a ding thei a ka um hi, i Pathian zal leh i pauchapna zal ahi, ti chu he vek a, hileh, zi tak ka hong din theihna ding a, a bul a pat a, ei la buaipih leh, lungtak a, ka struggle zosia ei la hetpih, ka lunglutna zosia ei la hetpih leh, ka thil tup zosia ei la sut mawl suah sak ka teitei, ka pu Dr. Go Lam a, ka hi a, amah khan ei la lungsim mahmah mai a, form ka fill up, ka exam ding, ka bang ding, thil zosia ei taipih a, ziaziak a chun, tuni hun a hin, dah om tak mai, aman ei la umpih ta pua. Ei la sih ta hileh, tuni hun a hin ka pi a um a, tuni hun a hin kei lam a pat in chu bangmah ka bawl thei pua. Hileh, zi hi ka pu um tak hileh, ka pi, pon ka nun hong sih sak hen la, ti hi ka pu min in ka pi, ei pom sak hen, ka vak chi la tu ka pi a mai lam in hong leh, ka ko hi. Kipak ka om a, tuni hun a hin, innsung lam apat in leng hun khop i la ngai ta, haksatna gentheihna kha chu, a hisa hi mah hia, va gen khel leng ngai ta pua, ka gen tampi om a, ka gentheihna mong mong gen di hi leng, tam in a hi leng, ka gentheihna sang a hin, Pathian malsawmna hi a let tak lou ziakin, thil vak in a khoh, lim dawk gual mai a hin ka gentheihna lam in ka mu zaw a, a thim in ka mu zaw a. Pathian ei malsawmna hi a let tak lou ziakin, kipak um lam in, thu ka gen ut zaw tuni hi, Bible chang khat chiat hon sim dawk ka. Matthai bung, chang 33na chun himahleh a gam leh a dikna chu hawl masa ta un. Hichun zi thil zosia chu leng pih pen a pin un inla, Pathian thu i sim chu. Chang thil tu ni mal sawm na la. Tuni hun a hin, mi tampi kiang leh chu ka la gen ta, gen leh ka la gen kha ta. Thil lam, hun chom ding lam ka deih ziakin, Pathian malsawmna hi ziakin Pathian malsawmna lam chu ka gen ut a. Zia ban ah chu khangthak tampi leng om a, tak a hin, nu leh pa thumat i kisik dawm lou dan, point pakhat ka gen ut a. Tun thu bawl mai a, ka pa, class 6 ka hih lai ha, class 6 ka hih lai, excursion chih ding, school in organize a la bawl a, bahara hi leh 60 ha. Tua hi vak gen leh chu bahara 60 chu thil dawnna man ve leh ha hi leh, zia hun lai 60 kha chu tam mahmah ve a. Imphal teng leng mu ut ta nawn, ka kap khop a, ka pa kiang khan excursion chih di kei ka tia. Hi leh, ka pa khan, bawi, ka thumang inla, excursion tun chu ta, ka thu la mat ngeingei la chu, zia sang a thupi zaw phaisung chauh hilou khovel pumpi lel leh tia. Zia kha, zia hun a khan chu ka pa thumat ziakin ka chih pua. Ka lungthim buk a khan chu ka pa kha zakpi thim pi pi hiam. Kei zia tak a um pen pen in, leng a vel a ka chu ta, gam chung chung vel ka fang di chu ka leh ka pa thumang himhim leng ka tia ka la chih ta pua. Zia kha, hun hong kei zel a, hong kei zel a, hong kei zel a. Zia khan, zia kikal a thil tampi kisap lou thou chu ken tak lai ka hi leh, MBBS ka hong mu a khan, Ranchi lam in chih ding ka hong mu a, Ranchi chih ding ka hong mu a khan, ka chia, leh, lenna chung a khan ka chia, Imphal apat in Kolkata chan. Bangmah ka he dong nai pua. Kei chauh a chih kei a Kawl pau leng helou, bangmah pau la ham leng nailou kei a zia khan. Zia ban chun, Kolkata pat ka vak len toh khun, lenna chung, a window pang a chu ka hi zia khan a mui lam hi ka vak en a. Khovel kha. Thupi ka sa ta lua. Howrah train station te ho kha leh, lenna chung a kha, Sawin thil um zeng zung mai a, khopi te ho kha leh, zia hun a ka lungthim a hong kidang chu, 2010, 2000 kum a ka pan, ka thumang leh chun, Imphal sung chauh hilou gam dang zosia leng hong mu di leh tia. Zia chu, Pathian in ka mapui dan leh, ka pa thu ka la mat, ka kisik lou dan mipite het in, ka vak gen lang, zia kha ka gen a, ginna, hat e ha ka pa hi, ka pa chung leh Pathian chung leng kipahthu ka vak gen kit a. Zia ban chun, Ranchi ka tun in leng mak tak mai in, doctor hi la um mong mong kei ha ka hi a, Pathian kiang hin ka dawn sek a. Class 11 ka hih lai pat in, lunglutna hi a lian deuhdeuh a, class 12 ka hih a hin heavy preparation, free time ka neih chiang leh lekha te hoih ka en a, question te hoih ka solve sek a, pauchamna toh ka thoh sek a hi leh, lamdang tak mai in ka pauchamna ka lungthim a hong um sek chu, bangchi ding a hiam, Kawl te lak vel a hu, ka lungthim in e ka i chan Kawl lak vel a na sem di kei o, o la bang, o ka ti sek a ka lungthim in. Kei chu Manipur chauh a ut kei hi leh, zia kha hi zaw lou in, mak tak mai in, MBBS ka mu khan, Kawl gam in ka hong chih kha phot a, Ranchi mun in. Pau leh ham bangmah leng ka he pua, MBBS seat ka lak ding a khan Ranchi kha, ka pa toh ka kihou a, ka pa, sum leh pai kinei lou, gen tam ding lou. Masang a na chih theilou ding na lak lou te. A zik chu kithak mi ti man kha leh, sum leh pai kha leh, khel lou e ha, lou. Pa khan frank tak mai in a gen a, lou te nong thak ding leh, na episode video lo di. Nang ke ki na u le nang wan in che tia. Kha e ke le hi hi het ka tia, ke wan in ka tia. Lamdang tak mai ka hol le hi lo, ka ko le hi lo. Ka ni ni nian ti ma lo ka ki cha ta. Amah khan ei ngaina mahmah ka in tung in la te pa pa ki kha. A fel sa go le nei gen sak kit a. Zia khan airport a Pathian in ei la pick up ua, Amazon na hun hon le, ei la pui kit ua ti khan. Pathian in ei mapui dan te ka gen ei kha. Tu thu bula ka hong gen le, a malsawmna, a blessing te kha. Kia te kha, a le ta mun je ka, kia lo te lo ka he te ka hong gen to hi a. Tuni hun a hin le, Pathian in ka maipui sak to zel a. Tua, class, PG, MBBS ka hong zawh, internship ka hong zawh khan in ka hong tung a, ka imut phat hileh, zan sawt nung hileh, ka nu phone call a hong sek a. Zan dak 10, dak 11 veve phone call a hong sek a. A hong zik chu leh gate phone ka zik. Ka phot a thei ta lua, imut na zi vuat kon hun te khat. Ka lupna chunga khan ka mit hi ka thei chu ka. Hileh bangmah ka gen to pha, ka nu toh ka pa kiang in le, mi khat hi kei, mi khat hi teitei di kei ti ka thupuk nai ha. MBBS ka zawh a khan, ka nu toh ka pa kiang, chom ka ma kom zawh khan, ka nu toh ka pa kiang ka gen a, pa kiang chu inn a um lou di kei. Inn a um maimai lou di kei. Inn a um in ka degree, ka nu meh zu kha, ka nu meh zu pi mai um lou di kei. Ka nu meh zu ka zahchat pi ahi poi. Ka nu meh zu zi ka zi ting a chan kai hi. Hilele, degree nei ka hi ta hen, mi khat hi ut kei ka tia. Mi khat hi ut kei ka tia, doctor ka hi lou khan. Ranchi lam in ka chi zu pi la, bahar a ding le ka nei poi. Ka loi ten flight ticket hong khat sak ua. Message ua zi ba na chun, ka loi pa khat in sum deuh khat ka ma la. Tha khat val, tha khat, tha nih vel, sang a chauh nei ka khosa. Fala patin ka chi a sang ngal ka chauh ia. Ka settlement ding room thak bawl leng thil zosia, sabon kisil na di sabon na sa, chawk a ngai a. He, thil tampi om a hileh, ka chih zu kha. A zik chu genthei le ka kisa lou hi Pathian min lou pi le ding e. Genthei ka kisa lou hi. MBBS ka zil sung in le mi thil mi neih le ka va eng lou hi. A zik chu a eng di ding mun in le ka ding pua. A zo ka kipat a ka het chiang ta lua. Kei zit gol family khan mi gari neih le lam eng thei di chi kei pua. Ka kipat a eng le ka eng pua. Zi malak sang khan ka nun sang khan sang a hong thot te khan kipakna ka nei zaw. Mi sang le ka lung a kim zaw, lehkha ka sim na le lung ba. Ti khan ka um tou a, tu, zi ba na chon, gen chon ki lem, Ranchi ka tun a khan, sepna ka hong hol pan a, sepna kha lem haksa ti mai, le toh pa khan hospital khat in ei la ua, lei lang ngai ngai bile, doctor dang lam khak lou ba na sem, kei ka ti ka pa, ka promise a, amau kiang khan, le ei la ua, amau khan le, zi khan na ka hong sem pan a, tha thum vel ka sep a khan, superintendent le director te ho zosia kha kipak ka lut, letter of appreciation ti ho lei pi ua. Zi ban chun, ei ngaihna mahmah ka ki resign kun na san in le phal pua. A zik chu, mi sep ut lou zosia le, doctor hi tawk le hin le tam lou, thil le khat khat bang bawl ding ho, mi bawl ut lou ho zosia ho le ka bawl vek sek a ken. Zik ka bang gen pen tak chu hi le, zik ka award lak ka hi le, most hardworking and sincere doctor tia, certificate ei piak uai ha. Duty doctor maimai ka hi vang a zi letter of appreciation kha ei piak zik uh chu, ka nu le ka pa gunchuna kha, ka muh phat le zingkal tho hak le sa lou, nitak a gil kia le le ka gil kia le le ti lou, gim le le ka gim le ti lou. Zi character ka nu le ka pa character ka muh kha ka en ta na. Zi khat khat te toh pa, na ka sep khan zi khan, mi, ei appreciate mahmah uhi, ka nu le ka pa zala hardworking ka nei thu ka bang gen, ki ta hi a. Zi ban chun tuni hun a hin, ka kipak a, high school class 8 ka hi a pat a class 10 ka pass chan a, ka principal e u laki. Hong chu thei a Reverend Lamkhogin ka ote, amah hi ka sang pau hi. Ka len tam tak mahmah tuni a, ka kiang a, ka program a ka sung kon a hong pang hi le Pathian malsawmna, Pathian ka mapui dan te ho zosia hi. Ka gen ut, ka gen ut, ka gen ut a, ka sam ut, ka sam ut a, hileh, gen seng lou in ka hi a. Tuni a, a gam leh fel ta, hol masa ta, a dang leh pi pen a pen in a di kha. Ka pa'n zi hun lai a, ka thumang leh, chun zi sang a thil lou, pi zosi leh mu ding leh hi di kha. Zi ho zosi, zi kum bangzah thei ka hih nung, hileh khan tuni a mipi tak a, ka thugen ngai ding leh, hong kipakpih ding a, hong te ho zosi, thupi ka sa penpen la lai hi di hi, Pathian min leh, ka chungin kipak thugen kawm chu chu, ka hong chai lai, ka kipak hi.